ईरियस राक्षस बेलासिन, खने ईरियस राक्षस बेला सरा, बहु खरा लगदस, नीन एन्देर गे इन्दा बीरी नंजकन गे बादस खने, बर्तन बर्तन बीरी मंजा तो एन्देर ननोन, बाहेल आदस, अन्ने बाते बाते रे बेबे मनते मनते, होरमर इंजा मनवा खतर इसन मत्ता के मुंजते चिके, एंगन हूँ मोखा बाचियस, अलग द, और न इंदरा एड़दियस, आदि ही दिन खोड़ी डारन, चिड़गियर, पड़गियर, पलकस्तर, आदि ही दिन न पलकसना डंडा कट्टी, कहनी कत्था मना लगी। ए दे धर्मेस चाला अयो, हुरमी नेरन पूजा अन्ने कान और ताड़ान गुछान अन्ने कान और सैस बरत है, नू हुरमी अन्ने कान, पढ़ाई नू लिखाई, बार बिजनेस नू हुरमी निमित्त पड़ता अन्ने कान। जय धर्मे। जय धर्मे। लिपाई करने के बाद डंडा कट्टी करने के लिए फारी को बनाते हुए देखिए, किस तरह फारी को बनाया जा रहा है। देखिए, और फारी को कुछ समय लग रहा है। पूरा देखें, स्किप मत करना, मिनट कंप्लीट ताकि बन जा आपको बाबा अच्छी तरह से समझ चला आए। और फारी बना लिया। अब संत दोपहर ही फारी का को ठूसने के लिए देखिए, किस तरह बीच में फाड़ के फारी को ठूस रहा है और इस तरह फारी को ठूस रहा है। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, स्किप मत करना, पूरा देखें ताकि अच्छा से समझ में आए। इस तरह बनाया जाता है और इस तरह कंप्लीट हो गया फारी। अब डंडा कट्टी प्रतीक चिन्ह बनाया जा रहा है। देखिए किस तरह, सबसे पहले गोल बनाया जाता है। गोल देखिए, इस तरह गोल बन गया और गोल बनने के बाद में देखिए, तीन लकीर खींचा जा रहा है, खींचा जाता है। दाहिने ओर से बाईं ओर लिया जाता है। देखिए, दाहिने ओर से बाईं ओर तीन बार। ये प्रतीक चिन्ह है और नीचे से ऊपर और तीन बार जो लगाया जा रहा है। देखिए, इस तरह तीन लग गया। अब किनार किनार बनाया जा रहा है। एक, जिसमें नौ ठो बनेगा, ये दो ठो, दूसरा बन रहा है और ये तीसरा बन रहा है और ये चौथा, चौथा हो गया और ये पांचवा बन रहा है, पांचवा और ये छठा और तीन ठो, ये सतवा। और डंडा कट्टी का जो कहानी है, उसको आगे जाके आप स्किप करके देख सकते हैं, अगर ये डंडा कट्टी देखने का मन नहीं कर रहा है तो। और देखने का मन, कैसे बनता है उसको पूरा, तो देखिए। और इस तरह नौ ठो बन गया। सिंदूरी अक्कु लोगो। अब सिंदूर का पारी आता है। जैसे चावल का गुड़ी से बना, वैसे सिंदूर का, सिंदूर से भी बनाया जा रहा है। सिंदूर का वैसे ही लग रहा है, देखिए। और ये सिंदूर का भी किनार किनार सर्कल बन गया था, अब इसमें पड़ी लकीर खींचा जा रहा है। पड़ी लकीर तीन ठो हो गया, अब खड़ी लकीर भूल गया, अब खड़ी लकीर खींच रहा है। खड़ी लकीर, खड़ी लकीर, इस तरह खड़ी लकीर बना दिया। अब किनार किनार साइड बना रहा है। देखिए, दो ठो हो गया, तीसरा हो रहा है, तीसरा, और ये चौथा, ये पांचवा, ये छठा, ये सतवा होगा अभी, सतवा, हवा भी चल रहा है, आठवा, और ये नौवा होता है, नौवा ये, और कंप्लीट हो जाता है। अब बीच में देखिए किस तरह चावल रखता है। नहीं उठाना। देखिए, फल को रख रहा है। फल रख के, फल के जो डंठल है, उसमें घुसाते हुए, जो फारी है, उसको डंडा कट्टी से बाहर निकालते हुए, और यहीं से डंडा कट्टी का शुरू होता है। देखिए, हाँ, और मैं किस तरह चुमा बाज डंडा करी कट्टी चुमा रहा है, और चुमाने के बाद में जो घर शादी और इंदरा शादी में ये बाबा किस तरह डंडा कट्टी गुहार करके करता है, देखिए, आगे बने रहिए। सूप को धरती में ठेकाकर अपने बारे में बताते हुए देखिए। मती है, ओझा है, भगत है, उसके बारे में अपना डिटेल दिया और उसके बाद में कहानी शुरू करता है। देखिए, इस प्रकार शुरू करता है। ननके दाव रखे, ए दे इन्ना बंधना बाबस ही पुना एड़पा कमचस और पुना कूबी अरखियस। आदि ही इन्ना पलकसना कहनी कत्था मना लगी। तो धरमे बाबा चाला अयो ही इनका बताबाचका आर ही कहानी कत्थन एन पूरा का लगदन। हुल्लो परिया नू ओन्टे राकस बेलस। राकस बेलस अरा ओन्टे कला पच्चो हूँ रहचा और मनवा खद्दर भी रहचर। अबारी ता कत्था हिके। अबारी ता ई कहानी कत्था हिके का राक्षस बेलस मनवा खद्दरिन तेल मोखा लियस। एन्नेम एरा घोखचस का धर्मेस एन्ने एंग्है मनवा खद्दर मल उज्जा बिज्जा कानर बाचस की अचखर खसरा खुसरू मुहटान भेष धरचस की ख़ेख़ेल नू बरचस अरा मुंडो लड़पर ही एड़पा तरा केरस। तके बअदस का ए आयो बाबारो, एन बहुत अजगुत गेच्छा ती बरअदन। अम्म ओनका लग्गा लगी बअदस ख़ने बअनर। तके उरखर की ये तो खसरा खुसरू खादी छेदे गा आस मइय्याँ गदल गदल ख़ेंस कुरपत उरखल ख़ने ई खसुआहस गे ने हार अम्म चिओ बाचर की आना नर, चिड़गा नर, पड़गा नर, ख़ने निंगा गे अम्म खसुआहा मा चिओम बाचर। कला अजो फूड़ी तरा, असन ओन्टे कला पच्चो रई। आद रातन दिन बेटा बआ लगी। एन अजगुत गेच्छा ती बरअदन। कूल कीड़ा अम्म ओनका लग्गा लगी बअदस अरा पच्चो भितरेम रई। और भितरे तिकिन चाल चिआ लगी कि ओन्दु नाम बेटा बाचा की उरखा, एंग्है गा पतना खद्दर मल्लर और आयो बअनर बाचा की बहुत खुश मंज्जा केरा। आद उरखा एरा ली तो खसरा खुसरू खादी छेदा आस मइय्याँ गा निंदिया केरा, निंदकी रई, ख़ेंसो उरखा ली गदल गदल। अक्कु आद जबान चिच्चका ही खोखा गा आद एन्देर बआ हूँ पोल्ला तके अम्म चिच्चा, ततुक किया सथरस की बअदस का आयो एन निंग्है या जोंख़ रओन बअदस। ख़ने बआ लगी का एकासे नीन, एन गा बढ़ा सोड़हा नंदन की मंडी अम्म ख़ेंदन बेटा, एका उल्ला उपास उड़ा दाने, एका उल्ला आधा कूल ओनदन की लेखे बआ ली ख़ने नीन एन्दरा नंदी, एन्दरा नंदन की एंग्है जियन भी तारोन बआ हेलरा आदस। ख़ने आद पच्चो जबान तोड़ा पोल्ला की ओन तना तीखिल ही मंडी बीतआना खतरी आसिन जोंख़ उइया। जय जय धर्मे। जय धर्मे। तके आ पच्चो बढ़ा सोड़हा नना काला हेलरा तके ओन्दरआ हेलरा आले आस अदिन ओन्दा अउपा आदस की बीतआदस अदी बरना गे तके ब्रेन मंजन की संदस। तके आद बढ़ा सोड़हा नना की ओन्दरआ लगी और एड़पा नू उइया लेखा ने पीले पीले आ कुक्कोस ही बरचकन ती अदी ही एड़पा पाली निंदिया केरा। ख़ने आ पच्चो सोचआ ली का ई कुक्कोस नेखा एन बेंदा खड़दस नंदस जे एंग्है एड़पा धन खुर्जी ती निंदिया केरा बआ की आद नाली कच्छा की बढ़ा सोड़हा नना मा काला केरा की असानुम मुंदरा केरा ख़ने फूल कलर चोटी नना हेलरा तना कुक्कोस इजो बरदस जो नेखान दिन खड़दस नंदस बाल भी नना हेलरा ख़ने आयो आ कुक्कोस गा ईमान रअदस, आस नेखान हूँ मा खड़दस नंदस बाल। मैं बहुत बहुत समझ गया केरा। तके अक्कु पद्दा ता एरा हेलरा की ई पच्चो तरा धन खुर्जी निंदिया केरा बआ की हिसिया बग्गा मना हेलरा ख़ने अक्कु उन्दुल मीटिंग उक्किया की नेखय तंगदारिन रक्षस बेलस गे साइका तीखिल अड़तोर बआ की मीटिंग उक्किया ख़ने आ कुक्कोसिन दे नामे तूड़िया की पच्चो गुया कुक्कोस बरचका ती धन खुर्जी निंदिया केरा, इसिन मोख़ो रक्षस बेलस होले धन खुर्जी घटरओ बाचस। सिंगा पक्का मना हेलरा तके आसिन नामे चिच्चर तके आ पच्चो नंजा यारा चींख़नुम बरचा, बरआ ली एड़पा ख़ने आ कुक्कोस बअदस का आयो नीन एन्देर गे चींख़दी बअदस ख़ने नमन बेटा ओन्टे गला रअदय की निंग्गन गा रक्षस बेलस गे साइको बेइतना रखा जाना रक्षस बेलस मोख़ो चोस बात उन चींख़दन बआ लगी ख़ने आयो नीन अम्बा चींख़य ओलख़य, एन रक्षस बेलस गे इनके डाली आसमान लगा सोन और बिलोन की तेल बरओन बअदस। ख़ने आद तंग्है जियन फिर नंजा। जय धर्मे। जय धर्मे। ए दिन, आदि ही दिन एड़पा नू इन्ना पुना एड़पा कमचस अरा पुना कूब अरखियस। आद ही दिन पलकसना डंडा कट्टी मना लगी। एदे नीम ताका नू धुका नू हुरमी नू रअदर, आयो बाबारो एरादर खोजादर। नीम हुरमी चिड़गियर पड़गियर दिन ताड़ के गुछाबअके। तके पद्दा ता आलर हेद्दे हेद्दे असमा, ओन्टे अड्डो नेचस, ख़ने आर मरग मलका गोदिया टन चिच्चर, तके ख़ने आस मरग कमचस नगड़ा ख़ज्ज ही और डंडुआ घाटिन टंगचस और अक्कु काला गे सोनो गहनी ही टैंगिन धरचस और काला गे हेलरअदस। ख़ने आ राकस बेलस बअदस अख़स के रखा इन्ना गा इन्द्रिन काल संकट बरओ एंग्है मइय्याँ बअदस की आस ही लबरी पोट्टा असरा हेलरा आली ख़ने अचस। तके असमा लड्डू चूटी गुट्ठिन हुरमिन लगदस कि काला हेलरा आदस। डंडुआ घाटिन टंगचस आद राड़ू राड़ू बआ लगी, सड्डू काला लगी। कालते कालते तू अंड़सियस केरस राक्षस बेलस दे। ख़ने ईरियस राक्षस बेलस सरा बौखरआ लगदस। नीन एन्देर गे निंगा बीरी नंजकय, बहुत बीरी नंजकय, बअदस। ख़ने बरते नंजकय बीरी मंजा तो एन्देर ननोन बआ हेलरा आदस। ख़ने बअते बअते एदे मनते मनते होरमर निंगा मनवा ख़द्दर के मुंजकय। एंगन हूँ मोख़ा बाचियस। आस मोख़ोन बअदस कि आंगलदस, ख़ने आस गा धर्मेस रूपे रअदस तो आस और मेच्छा परददस, ख़ने और कोहाँ आंगलदस, ख़ने और मेच्छा परददस, एन्ने मनते मनते कोहाँ बड़े परदियस धर्मेस। ख़ने आस कोहाँ आंगलस बाकि जो ती बरछन आसी बई नू सज्जइचस और हिलचइचस बाकि असन दे राक्षस बेलस पटकरा सरा केचस केरस। एदे इन्ना एड़पा नू पल्ली नू इन्ना एदे एड़पा। पुना एड़पा कमचस और इन्ना इन्द्रा एरखियस। आदि ही दिन खोरी डारन चिड़गियर पड़गियर पल कस्सर। आदि ही दिन इन्ना पल कस्सना डंडा कट्टी कहनी कत्था मना लगी। एदे धर्मेस चाला आयो हुरमी नेरन पूजा अन्ने का अनर, सारा अन्ने का अनर, सैस बरकत में हुरमी अन्ने का अनर, पढ़ाई में लिखाई बार बिजनेस में हुरमी मेच्छा परदा अन्ने का अनर। जय धर्मे। जय धर्मे। तके से ख़ने लौचस की अक्कु अड्डोन बाचस का कला अड्डो नीन मनवा ख़द्दरिन गंगला झुंड नू बछाबाके और पिटियचस और चिच चेप तुंदा कालगदस बाचस बाके की तेंगके चिके बाचस। ख़ने चाला आयो बाचा का ए धर्मे नीन दुभा ती चिच तुंदके खरा काम के तुंदा बाचा कनिया। ख़ने आस जल्दी ओलोस राक्षस बेलस बाचस की खरा ती तुंदके चस और हनुमान भी तन भगनासिन बाचस का ए भगना नीन राक्षस बेलस उधरो अंद लखरोस के मुंजोस ओलोस होले। नीन डोमन ठोकय चिके, होले आसन दे चिच चेप खतम मनो कालो बाचस कनियस ख़ने आस तेला मोख़नू नू आस लोभरस की अक्कु राक्षस बेलस ऊलियस की हुरमी पार मंजस केरा, चिच चिगा यात्रा लग्गिया केरा, चाइरो चोखे तके हुरमी चिमटी भितरी चरई चुरगुन हुरमी सन्नी कोहाँ जिया जंतु ख़ेख़ेल नू रहचा आद हुरमी परलय मंजा केरा। ख़ने दू झन एड़ा ख़द्दरिन चाला आयो बछाबाचा सिरासिता इंता ककड़ो लाता नू। तके धर्मेसिन बआ लगी निंगन बाचकन धर्मे लेकिन नीन मा मेंजकय। निंग्है मनवा ख़द्दर निंगा बेद्दा कोंदरआ आया तू मते एकासे ही सेकल तो भोग बआ लगी। ख़ने आस सोचा हेलरस। एदे सोचते सोचते आस और हुरमी चाइरो चोखे कालगदस। कासिया आलन, लिली भुली खैरी कुट्टी और कासिया आलन हूँ अक्कु कला बेद्दा बआ लगी। कादस हुरमी, पूर्वे कादस, पश्चिमे केरस, उत्तर केरस, दक्षिण केरस, हुरमी चोखे कुद्दियस तके हार केरस। ख़ने चाला आयो दिन चोखे सार चारा और तिंगचा ख़ने बिद्दियस की उम्रस तके बिद्दिगे की उम्रस बाचा ख़ने हाँ बाचा ख़ने तके अदिन आरिन एमता कर खजियर की किसुम गुट्ठी मकसर की अक्कु कर दियर केरर ख़ने अक्कु काम सिखाबआ बआ लगी निंग्है मनवा ख़द्दारिन। ख़ने अक्कु काम सिखाबआ गे हुरमी जोगाड़ नंजस। कुद्दी टोंगए बल्लू हुरमी चीज जोगाड़ नंजस कि अक्कु असन दे एड़पा कमचर तमा गे रआ गे तके कमचर तके ख़द्दर ख़र्रर हूँ होरमर मंजर केरर। तके आ एड़पा सड्डा हेलरआ लगी एकदम। और पुना इंद्रा हूँ एरखियर। तके अम्मन हूँ बिना पूजा पाठ नंजकम। अम्मन हूँ बिना पूजा पाठ नंजकम। चाल मम्मी, चाल। पुना हेलरर। और ख़ने आर गे एड़पा नू हूँ पूजा पाठ मा नंजर किम रआ हेलरर। अन्ने नू एकदम एड़पा सड्डा हेलरआ लगी। काया गतर द नुंजा हेलरआ लगी। अम्मन ओन्दर अइय्या ती हूँ नुंजा लगी। तके अक्कु धर्मेस ते केरर की अज्जो एम एड़पा एम्है जिया एन्देर ने एम्है जिया काया एन्देर गे नुनु कुराड़ कुट लगी। नाड़ी चेप बरआ लगी नुंजी। अम्म ओन्दम अम्म हूँ मा पचा लगी। अम्म ओन्नर अम्मद हूँ मा पचा लगी। ख़ने मेंजर ख़ने नीम एड़पा कमचकर पुना एड़पा और इंद्रा एरखकर अदी ही पूजा पाठ नंजकर का मा नंजकर। अन्ने बअदस ख़ने मल्ला नंजका बअनर। आंगे गे निम्है काया गतर नुंजई नाड़ी चेप बरआ लगी। ई लेखे बअदस ख़ने अइय्या एन्द्रा लग्गो अन्ती अज्जो एन्द्रा एन्द्रा बआ लगनर। ती मेननर ख़ने बअदस का ख़ेंसो ख़ज्ज पंडरू ख़ज्ज नेर डिम्बो। नेर डिम्बो और चिरचिटी ही डाड़ा, चाहे भेलवा ही डाड़ा बअदस ख़ने और मिल खंजपा त मंजर लग्गो और पूजा पाठ। पूजा पाठ और नंजर। एका भी सी इन्ना नंजकम आ लेखा है। एका लेखे इन्ना नंजकम आ लेखे नंजर। अदि बाद में डंडा कट्टी। अदि ही बाद में डंडा कट्टी मंजा केरा, नंजर चल। ख़ने आर गे सुख शांति। और हुरमी तरा छिटका बाचा चिच्चर। और एड़पा नू हुरमी तरा छिटका बाचा चिच्चर। औलते के आर ही एड़पा पल्ली नू सुख शांति अन्न धन सच बरकत हुरमी। एड़पा उठी सड्डा लिया बड़ा हुरमी बंद मंजा केरा। और अम्म हूँ पचा हेलरा। अम्म हूँ पचा हेलरा। जिया हूँ कोड़े रआ। जिया काया हुरमी कोड़े रआ हेलरा। जय धर्मे। तीन धो मंजा। हाँ। तके एका कोड़ा नू सोनो गिदनी रूपो गिदनी रहचा। आद बाबू, मनवा ख़द्दर देखबे तो के? वो तो देख, कौन भी कमागे ठंडा हुआ उगता पसगिन जा जल्दी धोआ, मम्मी जगह। होआ हेलरा। हाँ। ख़ने अक्कु। जा मम्मी जगह धोआबे जा। मम्मी के धोए काबे। आर बअनर का देख, याजो। का बे जा। मम्मी जगह। मम्मी सोनो गिदनी, रूपो गिदनी। जा। मनवा ख़द्दन चारा कमआ होआ लगी और उगता पसगिन खोता होआ लगी। तो एकासे न मनो बआ लगदिन तो मेननर ख़ने आस तिंगियस, ता एन निमा गे चियारी धनु कमआ चादन बाचस। तके कमचस, चस बाकी एकतु काला, काला दस लआ गे, सोनो गिदनिन रूपो गिदनिन ख़ने कालनुम कालनुम ओन्टे डहरे नू भूनी पच्चो। ओए। सोनो गिदनी ही लायक कुट्टी रहचा। आद बीड़ी पुतनुम बरआलिया ख़ने एन्देर कादय नतिया बआ लगी। ख़ने बअदस सोनो गिदनिन रूपो गिदनिन लआ कादन। ख़द्द ख़र्रारिन चारा कमआ होआली और उगता पसगिन खोता अट्टा गे बअदस ख़ने बाचा अक्कुन सांझ मंजा केरा नतिया रआ पइरी बारी चोओके की काले बआ लगी। ख़ने रई कादस अदही कत्थन ख़ने कटेसे बढ़िया से बाली कोंड़ा नू चियारी धनुन उइये ची तके सगर माख़ा नू मोख़ी किटरी की गा मुंजी ची। देलक मम्मी, का देले? तके पइरी मनी ख़ने मेनदस बाकी बहुत बढ़िया से आद चिई की तइये तंग्है रिस्टन गमछा नू ही चिई खाड़ ख़खरो अइया कड़चा चपटे और नोंड़के की नास्तन ओनके बई की चिई ख़ने कालुम कालुम खाड़ ख़खरी। अइया नोड़दस, मुझुरदस की एरदस, कोलदस की ख़नगा तंग्है रिटन ख़ने और ये खाड़ नू बोहाबअदस की पल्लन जो सद्दा, पल्लन। ख़ने और तेल कादस। तके रखू सरा हरा सिंबाली डांड़दस मन हेद्दे, ख़ने उचकी रई, ख़ने लओन बअदस की चियारी धनु नरगदस, ख़नगा धुंगिया उड़र अहिन रई, तके राज की श्री काली तके किर्रदस की और कस बरदस की किर्रदस की चैल बरदस, तके और तेंगदस तना जोसिन। जय धर्मे। जय धर्मे। तके ख़ने और पन्ना ही चियारी और पन्ना ही धनु कमदस, ख़ने और कालदस। कालते कालते और ठकोन बई किया पच्चे और छेकी, ख़ने असन दे और छेकरदस की रई कादस। तके मोख़ोन बई की माख़ा बारी और टोकरा हिंदी ख़नेगा अदि हुरमी पल्लन श्री काली, तके दोस्त अपन हिंदी गराबरी और पल्लन बेर जमाना की गमछा नू ही चिई, तके पैरी मनी ख़ने नेदस। अक्कुन को ख़नगा बड़ी का नेतिया इन्धा चियारी धनु असन दे रई। एंगागे तो नाड़ी छे बरआ लगी। बारी की नी ओथरा की होअन ती और बच्चा ही अइया अपना ही चिच्च कदन अदिन खाड़ हाथो अइया नोड़र के मुझुर के नाश्ता ननते काल के बई, ख़ने और बरदस, इन्ने का ठक कदन हो बअस। बहुत खुश मनते काला लगदस। तके नोड़रस मुझरस की एरदस, ख़नगा अन्ने तंग्है पल्लन हिंच किचकी रई बाकी अदिन और असन दे लेभरदस, खाड़ नू की कादस, एकदम हँसी खुशी ती काल कादस, तो ठीके उचकी रई बाकी यह हूँ। दुए ठुकन्नर ई चियारी एका कादस कुंटुन गा उचकी रई बाकी चियारी अरगदस और धनुन तंदस की चेंगदस, हने माल की पार मनी काली। तके अक्कु सोचा है तो अक्कु उनके कला कन्ना बअस की चियारी एकासे ननोन की लओन बअदस की संदस, हने आपको संदस की बढ़िया से संदस के अपनी दिन, मूली चाहे कि मन लगदा कि सीजन, हले खतरओ बाचस की, बढ़िया से इड़िया चस की, मूली में दे लाओ चेचस, हने आद उब्बे खतरा की, उर्मी आदिन धार खतरा आद और ख़ेंस बहचा आद, खाड़ खोसरा मंजा और चेकला आद, टाका टुड़ू और पतई और भू जंगल मंजा। आदिन उर्मी रोगे दुखन आदिन चिच्चकी रहचा। एन इस्तेक है कहनिन निंजा कादन। बंधना बाबा के घर में डंडा कट्टी कैसे हुआ, उसके बारे में। डंडा कट्टी से चावल उठाते हुए और हाथ में फारी को लेकर धर्मेश बंगायो चाला से गुहार कर रहा है कि बंधना बाबा का घर इस प्रकार खंडित हुआ कि नहीं हुआ, उसके बारे में फारी गिराने के लिए देख रहा है और हाथ में लेकर गुहार कर रहा है। और देखिए किस प्रकार अब तनी जोर से फारी को एक छिप्पा में गिराएगा। देखिए, उसके बाद पता चलेगा कि धर्मेश का क्या देन है। धर्मेश बंगायो चाला से गुहार करके छिप्पा में गिराया गया और देखा जा रहा है कि सभी फारी पलट गया है और एक बार में ही हाँ, और मैं हूँ, मंजा हूँ किया जाता है, इसलिए तीन बार अनिवार्य होता है। तीन धाव और पूरा बा। और तीन बार के लिए और डंडा कट्टी से चावल लिया गया और बंधना बाबा का नाम, उसका परिवार का, घर का, सभी का नाम ठेकान करते हुए और तीन बार पूरा कर रहा है। दो बार हो गया, अब तीसरा बार के लिए भी चुमाता है और नेग को पूरा किया जाता है और इस तरह पूरा हो जाता है। अब आगे की पारी आती है। तो ये फारी को बिछते हुए बिछा गया। अब डंडा कट्टी को जिस तरह फारी है और जिस तरह टूट रहा है, उसी तरह दुश्मनों का भी ऐसे सत्यानाश हो। और जैसे फारी चुभाया गया है, उसी तरह लोग का मुंह बंद हो जाए। अब धर्मेश के लिए जो, जिसका हल में ये जीव रूप में है, उसको ना उसका आँख है, ना मुंह है, उसका प्रसाद दिया जा रहा है। प्रसाद देने के बाद में माँ के लिए पानी भी गुहार करके दिया जा रहा है। और इस तरह पानी देते हुए तीन टिप्पा पानी देने के बाद में अब माथा टेका जा रहा है। माथा धर्मेश से चाला आयो से गुहार के कर रहा है। देखिए, और जो भी बंधना बाबा के परी डंडा कट्टी हुआ, वो अच्छा हुआ और उसके लिए गुहार कर रहा है। अगर हमसे कुछ भी डंडा कट्टी में गलती हुआ तो उसको धर्मेश बंगाली चलायो क्षमा करना कह के, और जो भी प्रतीक चिन्ह बनाया हुआ था उसको अब नदी में बहाने के लिए ले रहा है और सभी को बटोरते हुए और बाद में वहाँ बटोर लिया और बाद में गोबर से वहाँ साफ सफाई करके अब नदी में बहाने के लिए चला जाएगा। और इस तरह घर वालों से विदा होता हुआ बहाने के लिए जा रहे हैं। देखिए, हम भी साथ में जा रहे हैं। साथ में जाते हैं। खिंदका धरी दे। हाँ, खिंदका ना। नीम, नीम। हाँ, इन्हें मुझे खिंदका। देखिए, मेरा बाल बड़ा बड़ा है। एंदा के छक छोटा करना है। एंदा के छका ले। ये एंदा के छका ले। जा रहे हैं और तो नदी बहुत काफी दूर होने के कारण डहरे में ले भरतन चिंता। डहरे में ले ना। रास्ते में ही कुछ ओ जो अपन तमला एरोर का रे। हाँ, इदा के था जो विसर्जन कर देंगे। और देखिए, ये तो बंधना बाबा से रास्ते में ही इसको विसर्जन करते रहे हैं। बेल भरिया बरचका रास्ते में ही और धर्मेश से गुहार कर रहे हैं और इसको विसर्जन करने के लिए जो पानी लिए हैं उसी से विसर्जन कर देते हैं। विसर्जन कर दिया जाता है और धर्मेश बाबा को जो भी देता है वह अपना उसके ऊपर वचन पानी में भी सब कुछ दे के भेजता है। तो देखिए किस तरह इसको पानी दे के विसर्जन, हाँ, उल्टा कर दिया जाता है। देखिए। और उल्टा बाचा, उल्टा बाचा। नोढ़ा के कुछ इस तरह विसर्जन हो गया। जय धर्म नना चा। इसन दिम जय धर्म नोढ़ा किसिया, इया दिम नना। हाँ। विसर्जन करके उसको देखिए, विसर्जन कर दे रहे हैं और अपना हाथ, पैर ये तो छे छा छे। धोआकर वापस लौट जाएंगे। वहाँ नदी दूर होने के कारण जो लोटा में पानी लिया हुआ था, उसी से विसर्जन करके अपना खिखलन शरीर कंपर के जय धर्म में ना। धोकर वापस अब लौटने वाला है और वो धरती माँ से गुहार करके वह वापस मंजा केरा, एरा, अब एन्देर तेंगियर निंगन। घर में आके देखिए क्या होता है, बने रहिए। एड़पा कालोन की जुन तेंगोन, आयो बाबर एन्दरा तेंगनर, एन्दरा बताबनर। तेंगनर अदिन। एन्दरा तेंगनर अदिन, कालोन की एड़पा कालोन की तेंगोन। घर वालों से सवाल जवाब हो रहा है, देखिए। बाबा से रहा है कि मैं बेलभरिया गया था और कहीं भरिया तो रास्ता घर ही है। देखिए क्या बोलते हैं। जय धर्मे। लोगों ने। देखे हर मन जय धर्मे। वहाँ पे हाँ हो गया, राजी हो गया और मला, मला, पहले खेड्ड नोड़े पैर, हम लोग का धर्म में, समाज में रिवाज है पैर धोना, पैर धोया जा रहा है। देखिए किस तरह पैर धो रहे हैं और पैर धोकर सबों के लिए बारी बारी से पानी दे रहे हैं। जो घर होना, होना, होना। घर वालों के सभी परिवार के लिए सबसे पहले पानी दिया जा रहा है। सभी परिवार आशीष पानी लेकर ग्रहण कर रहे हैं। जितने भी लोग हैं, सबके लिए दिया जाएगा। सबसे पहले घर के परिवार, माँ और बाप के लिए दिया जाता है। देखिए, मैं भी ग्रहण कर रहा हूँ। चिया आंटी एंगन हूँ। अच्छा, अच्छा, बाबा करके उत्तरम, उत्तरम मंजम खिंदना के हनिला। मेरे लिए भी दिया गया। नीनू जो ना, जो डंडा कट्टी के लिए धर्मे रूप में खड़ा हुआ था, उसके लिए भी दिया जा रहा है, वो भी। और हो गया। जो भी बचा हुआ लोग हैं, लोग के लिए अब घर के गार्जियन को सौंप दिया जा रहा है। और मतलब ठीक है। और इसके द्वारा जो बच गया है, उन लोग के लिए भी दे दिया जाएगा। जो भी आते हैं, ये उन लोग के लिए दिया जा रहा है, देखिए। ये आशीष पानी है, समाज